Jesa gal kanji jam gel, jam gel. Arun. Arun ay. Gabban pa. Adu. Bar ka korte non gene. Yorda. Ay. Riba. Ha? Dana bai. Ha? Dana bai. Yor, yor ay. Dana bai. Dan war bani nyai. Ba. Mam ba. Mam gal. Bani nyai. Ano. Da. Ay. Kony tay. I want to be attended. Aku. Yo, gue. Yo, nanga fil. Ika mugar buder. A inye inye sai. Aywa. Ebo menu duo de. Aka ku duo. Ay. Lis hoy, bab hoy, wer nyi lis men. Ye, ye. أيوة. اسمع، كدا، كدا بيد ناندا يا فربس. جاي ده فرق. لكن يمكن منازع أخوه يا جماعة. Nada kuba, nada kuan. من عمر. Oi, Sunet. Cai kalas ba, wal bonji men, wal ikan par. Yo, oro titen. Ay. Iyo, iyo, kala, kala biya kan. Ay. Amot gine ba amot. Hep kuben oro. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ako kwalo ngana gina yum nyo. Igi yum ginyo asan, igi benen te kan ngenang ni gin ba wa kana ben. Igi benen. Wa kan da sial bal ba maga berni juang telan igi benen te yum gin asan. Kan ngenang igi ba wa kana benen. Igi benen nang kun juang telan un nang ni gin ne, ek wun tini igi begen. Usi gin ek wun tini gi wegen, wun tini gi wegen, ti yum nyon, yum nyon, bali gi yum gite. Usi te kan ngenang ni gi wakan da. Kan wage gi ben gin ji. Waka wan ek ndal tin yur tini ngot ko, manan yum nyon ang kete umi. Ek kuma yum gi gin. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yur tini juang telan asan. Nyal male gin ek juang telan. Ek mbala ji, ba ji asi ji ne gin asan. Unu ne nang ni gin, nang ni gin, te ro gi gin. Lakin lule gi wegi juang telan. Aga unu ke, mina ki ne. Un nang ni gin lakin igi ke tamba. Malaikan juang telan nyalo, ek kan bala ji juang telan, ek kan yum ginyo yo, te kan nang ni gin, os te pel ji dam kuni gi yum ginyo yo ini teri gi benne. Dali gi ji ten juang telan, os pot ga pot gi gin, dali do ingin, ek kan lok ti, os kun, os ban kun ke, dala pot ga ji ni gin, dala lok ti, os ti yang ten ma, nun wakan da. Asan malaikan juang telan nyalo, ek kan bala ji, juang te ung ne, os ung ne, ek kocin ti wakan da. Ung ne, ek, ung pot na, ung yum nyon, ung igi benen ek ti, igi bernen wegen, ang igi benen ek nyom ti, ung igi wakan da cielo, na men gel dal tembur ba, ek do guwaka asan jiet juang telan, ek do guwaka asan yat juang telan nyom ti, te kan ngenang ek ba, pen ke conggen conggen, wala ba nin ka ti conggen conggen, ek do guwaka ang ke juang telan, jiet ek ti yum nyon, o se ke yat ek ti yum ke ke asan, ek, Amen, e ke kini gitu wak wak. Apal ke jege, ke jege cuma nang ke buak tu ba. Unu nena, unu igi wakan da. Unu yot, unu men gel ni sial ba. Idu unu wak senang ke bet, nung jekan unu nen. Unu nena ke yot, ma wakan da. Maka bala bea, da lekum bea. Unu nene, e ke batu te ku wakan da. Maka duangan os ke ndiaram. Eka kin iya, maka pocin, maka jocin nung kan ngati. Jocin ti osi naci. Maka nung kan ngene, maka di cunggun, cunggun. Tema diar kiti. Osi maka duangan te, osi gegen diar ante. Kan ngenang e kuwa kanda. Dali iji ten juang telan, osi juang telan eka. Amena, iki onen, osi iki yonen. Nunu kan nge wini yone. Kan nge wini yode manen yum yonan ke bala me yum gente. Asan kan nge ke baun. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iten juang telan meni cinyal nen. Bal ke jim ni cium kenang ke buak tu ba. Iki dog buak tu nge nen, ang ke juang telan jet ni kin buak buak kan tu. Kan te ol, wala te ngel, wala te gena, iki dog wa kan te juang telan ke te maci. Ma ko cen gena jiga na biak nene, a juang telan ke mak te na osi ke te ung nene, lam na ung wini yot, wala na kan wini yot. Ko cen ni ke tuwa. Amen. Bot ye osi ko ya. Tali igi nyip tunjit. Igi nyip tunjit buwa kanda. Nene bali tunjit kan. Juang telan yum pocin. Osi kani tu. Liyan te gi atan no. Sana igi bala ung kanda. Ung ke, igi ko kun jige. Osi ung ke igi cokun. Ung ke, ung ke mor ke jige. Osi ung ke yum ke lek. Osi ung ke igi pung tu na mam. Kan gini waka bala igi ma banti. Wa ung ke mage, igi jit ke jige. Ni ma wung mor ke jige. Ni ma nung ke wage. Ni ma dem tinyo. Ek leti. Ek tieki. Ek ngo. Lan gin wori gin wor ma ban. Ba ye wana. E gin ba iki ma ban. Yay ba. Lan gena tolon. Kan ni tuni ne. Ni men dang nung wage. Ek da dal nung du wage. Ning bayo tu run juang. Ning bayo tu yum di wa kanda. Lan ne mena ko tuma yum ni bukan. Ek ko tuma wak ba. Tin cok tin juang tu. Yere ko par dal tu ba. I mut tin juang tu. Siak pol nyalo. Siak in terei. Wacin ti nangka podan. Nangka telan ni nong kanda. War ak duba. Yuon ga ba ata al. Yuon na yodo no nen. Na ungwang yodo no nen. Pana yodo no nen. Tinin na yodo no nen. Gin i. Yuon ji te bati. Angkon bedin unga nen. Wasi cut tin wen. Non ne wen. Wacin ti tiep je. Yon mang na wogon nyut. Yum gon liti. Mage yum ngok ni yayin. Is nungo yo i juang bini bal. On pungdun gin waka nangi te bati ke ni ti. Wala ke gini ma Israel manga muni bud. Ai ke dan tin ek bal. Siak in Yeskira. Ko cin ti nangka podan. Wurka te be. E duat ni mut ge tungkun. E duat ni ko ya tungkun. E duat ni me ya tungkun. E duat ni wi ya tungkun. E duat ni ke ya tungkun. Jadi juang angka gok. Yak duluwa. Sani ya yai. Yenya e kumbuan. Ti juang ya nangka pon. Angka gok ti jigi. Maka ko nyum ge. Jadi yen ti jia sama. Sani ko. Jooci nyam. Dan pol kona ek kuma osi wiyak. Dan ter kona ek kuma osi wiyak. Weyon, tinang ki bugan, tinang kon ba. Sanon yek. On be ni nyamute. Weyon, wogon, wogon yot gonon nen. Kan be tama be. I juang nyamute. Ek podi nyam. Be don magdi. Jooci nyamon dal ni kiri ni tiji. Yen ti siak gonon ya ci juang. Amen. Ego ko pocin, e kiti wa kanda. Maka ben to ino ruwen. Sawai. Ungwang lunin. Mar, ku jine gawa ji, mi ciong tiai. Mung gawa dam kan eka bala. Wa eka bala kan buang be, buak ni nongge. Wurgi kin, anuwan nyalo, ek gogo tu ben yacu. Wala goden nang di yacu, na unga ek dokti. Gin jual, gin jual telan nen. Goden nang di yacu na ek dokti. Waka yacu ben jiet kiti ma. Yacu ben ang icin yod ma bante. Ek ben icin yod men bante, men ci teranen wiñte. Wan ek bena. Ek jiet ma ti jiet ma ban jiet ma waka nda jiet ma. Lakin me yekin nini uwan gel. Ban uwai ma ban nin ki mun gek mba. Yeskiro jiet ma ti bung juang. Na bung juang ti nyalo bena ciw ni me yekin ti. Wasi ek jiet ma ba kek ma ban. Pir ma ba pir ma ban. Miet ma ti jik ma ban. Ila ek ati wan na ek juang. Bung juang ek ku mujita. Wasi nangka ma ban, nangka puktan, ek dai kimba. Ek nung a nangka podam budan, nangka ek cuon wigin. Angka nang dek teranen wiñiti. Ni cuom meke, wasi ek ba dok nyal. Nek wuna buak tu wun men baye. Ek goku jiege. Ek goku jiege, ek coku juang ti. Tu maka lalle ek a ini yaken yut kini yeo. Ek coku juang ti ekin. Wasi ek coku juang ti tu maka pokin bor. Ek pokin ba ikin. Wasi ek goku agati. Codu pone dal jijit ma ek kiti. Aga codu pone dal jijit ek ma ek kiti. Nangka nene ek bala war. Nangka wenne. Yadu tagok. Yotun ek yorte. Te nyal poli jis. Lan ek gok ati. Ek ma dal je, ek ce nung ju nun. Aga nun nung ju ma ek. Nun nang je nung ju ma ek. Osi ek bal ji be ji yor si dok ci wen. Kan tu bala ko ambe ya, te ek miye, ma miye cagate. Ban ekin, wala ban wi ekin, ur jit bala ki jong ba. Mana ur jit bala jong. Te maka bala ci tera ni ni ci wa kanda. Ur ga nang jit eke. Yong de, te maka jit eke te. Maka nungu ba jige. Maka ke ne ku wut ke. Maka ci ngi jige. Maka an ek juwa. Ning gortun wenne. Ben yajju ben ek dok tu inyi terji. Ek dok tu tu pon ba. Wenne mi tun tu giring ni ek bala wenne ni rugo. Ek mun go ka tu. Yajju ni ek ben dok tu. Ek ben dok tu yuar tan ma wa kanda. Ek na bede dok te. Ek bede wor lel de ban. Wor cuk de cung ba. Ba wuwa ka ek jiet kit ma wan na ba. Na ek jiet kit ma, ek jiet ma ban tol wi ti ni dieran tol budan. Ban tol dieran. Na ek jol lu wut nyale polo jiti. Ek lu tu wut ban tol, ban tol dieran. Yor ma wuwa kanda ba. Ma tinga jiek budan. Ma ko ka kasi gel, a kasi juang, wala kasi gel. Jiek ma. Tuwa ko wana di. Milin ci yun ko wana di. Ek yum jiek ko wana di. Kasi nen di, ya nun go lul de. Kasi wana tun, iri ma. Tun nun kan nege, osi at nya. Ma tinga tinga, osi jiek ki yuma. La kan ne go agati. Tuwa ko ek de, do, wendi. Kini kan min gel wurga Injil Matta, 25 aya 31. Min gel Injil Matta, 25 aya 31. Kini pakta bas aya niya budan. Pakta aya niya budan. Yeskiro ko gagati dok ne ke beji dok tinyali ye. Anu yuwar tu ma wuwa. Ek beji tu ik malaika. 25, 31. Aya niya budan bas. Wana nungu. Ni ya kasi ma ban bede ya. Ben bede ya nini ponna ponna. Ya bede ik malaikan wakanda osi ek cho cho kak chi ati. Kak chi a nini ponna ponna. Osi ma wakanda ban, ban kuna warade ya. Eken wakan limtan ya. Nyamata osi ya kasi ma ban ya. Ya maka chungu nini. Kedde jitin ba nangki mena balki. Kulun osi de. Bacci na talan. Gede juwalla ya buwa ka anka digin tiyen tin wan. Lane gagati. Dok ne dok ci iye. Aga yuwar duma wuwa kinda ban win da war danda. Babul ya ege jiet kit ma ba. Wuwa ka ege jiet kit ma, ege jiet ma ban tole, ban to barta ma ban Betlehem. Na bul ya nya ege ying ma non geti. Ek tuli, ek nungu kan nga. Ni wuwa ko lina ek bene, ek ati. Dok nyalu wegin ti. Lakin ek dok ati. Dok ne ek beji dok kini nuye. Yuwar tu wuwa. Osi ek beji ik malaika. Ek beji tu ik malaika. Osi maka ci teranen winda ti ya. Lim di ji ma nono ni ciel. Lim di ji ma nono ni ciel. Lim di ji malaika nono ni ciel. An kay ka ngorte. Lan ne ki ciyo tu kak. Wuwa ka wana ajuwa ya yambe. Wuwa ka wana ama ban be. Wuwa ka wana aduwa ka ba aduwa ka ci to si ma teranen tu wi wi ba. Wuwa ka wana gin yacu ka si juwa telan pare budan. Lan ne un wi ekin worte. Worte na. Eke teranen wini mi e taka te, eke ajuwa. Duwa ko wana te. Anka wenne ye. Dok ken Yeskira bedi dok te inyi te nyale ye. Eke bedi wor ma ban. Eke bedi te wor ma ban. Eke bedi ba mina kadam. Ek be yang ka maka not to diti. Ek be yang ka maka not bok ti. Gin maka jik ek. Maka si nung ba jik ek. Maka jik ek mugu yum giti. Maka si ni ta bala. Maka si ni wuwa ko niel gina niel gina. Maka mo sai. Yeskira ko ka tu wuwa ka tu dok ci ter ji wen ya. Wor tene ke, wuwa ko ma tu wuwa ko wan. Wor tene kun wi ekin bi yeng ti. Wuwa ko ma wuwa kin tu wuwa ko wan. E wor te so ko. Wuwa ko wan ne be dok ci ter ji. E ma ke bi ji, ne ma ke bi ji. Idan ki kun di nan. Osi wuwa ka wana. Gin wuwa ka ek nuku mina barta maga lin. Mina buwai, ma buwai wuwa ka nda ter wi waranda. Wuwa ka wana, gin wuwa ka ek nuku juwa yayan. Juwa yayan mina nuku ma nyingi. Mina maka ci teranen wi si nangi jit. Asan ek buwa ka na ek nuku juwa tuna pare be ya. Ek kuma ke dan ke bieng. Mani chungun nang ju juang ya en ter nen wi. Wa ke be de dok ti ni ter nen wi ti. Ek dok. Bon ta wa wa. Tey, in tiem ni nji tol ge ban du. Ti wur ko nge bala wen ni. Wur ko mun ya bur ti la kan pak de bain. Wur ko nek mi yet no ti wur. Jiri ji buang Yaskir. Ji buang Yaskir, buang juang tol. Wur ko Ishaya, jini 66, aya 15 lagat ni 16. Wur ko Amos, jini 5, aya 18 lagat ni 20. Wur ko Liyaltu, jini 14, aya 9 lagat ni 13. Ek miyet tun te balje ne. Waka yaskir bedi dok tun ter ji wun min ek bedi bay. Bi wage wok nang tun. Maka waka ti ciu di yado. Ti ma ji wur ban ji aji mba. Aka jot ti ciu di yayan ti. Un tu un. Ken tu ken. Ujar tu ujar. Ma ji ek ni yek di, ma ji ek ni kep ti. Maka ni yea jik ek mpedi. Maka ni dogo jik ek mpedi. Maka ni ini ya ken kep ti jit. Maka shia gabilo ni shia lo kep ti jit. Bun ka duangan ek nugdi. Kuj beya. Duang beya. Waka yen jit kini chungan ek ni wak nang tun. Ni waka wan ni wak nang tun ye. Mi yeta kata. Onga kashi maban. Onga shia gun pola nyan. Onga kashi juanga tolan mena wara ten. Onga malaika ne ke be dan kanun yut jit. Cholan. Wuna min waka wana be de bay. Yaskir ko kaka ke ke waje. Aka maka shi jit egiti. Eka tuni ni terji. Amulumi. Osi eka bala tete. Lisi mini goku jik. Ba ikini chi goku nyen. Aka maka nin odde. Yaskir ko kaka te. Aka waka ote bala beya. Wur ko Juwang ikini yetin wen. Ikini choti ni waka gete. Ote bala beya. Ma odde Juwang. Maka odde Juwang wana maka. Gin maka si jiti Juwang. Eka bala ini kul jiti. Osi eka si te. Odde Juwang liye. Ni odde Juwang liye de ye. Yuartan maka bala si, maka si, ama Juwang ya nene ba, wala maka yogut yacci nene ba. Maka na ba du wi lier. Ek lier ta lier si. Kana kashi i lier si lier si. Kana me eke i lier si lier si. Kana ori i lier si lier si. Kana ke egni. Wala maka si i si yalo. Ek ni ba te i lier si ek. Maka jiti Juwang ti wakanda bandong waranda. Ekin oddi yacci. Yacci ekin ëyde, ekin cootte ñaalanga, ekin nongo juman deen kal. Ekin ciye ñaala yicci wena. Yuun ba alpi sena. Nekin doodu kan nga woo kanda. Gin nang ke nongo goden ma ekin ñaalanga. Nekin doodu jik woo kanda. Yacci doog. Be yi comde wen. Ni yacci comde wen ya. Eki comde mogu nongu goden. Igi tuba. Eki comde be nongu goden. Maka dal ni jiti. Wala maka dal ti jiti igi terne nu jiti. Maka dal jiti i. Usi maka dal jiti ya. Kani igi jiti. Igi maka ek mum kumbe aka malaika. Ni sini kumba. Maka jinnun tolan. Maka beya maka balkin waka ekin bundu Juwang. Maka wana gen maka nongu goden. Yacci ka ciyal. Ekin ciyo tu yacci tongkut. Tu waka wana tiya. Yacci ciyo tu kak si bawon. Kak si bawon wan ya. Mana. Gen kak si mi yeta kati. Kan nga nang de wana gen kan nga par budan. Kan min ban gel ba. Kan wana kan ne par budan. Oi tu wa wana ti. Non waranda ma si liet. Men go ji ge bala ba. Non waranda si lieda. Mana ya cikira ma keb lijit. Ma ede, i ma ge dangkan ya, o ede nona bal. Kan ede dangkan dem nona podan, gena ji. Ede dangkan dem nona yayan, gena ji. Ben yaskire ya. Ega pone, maka jite gite. Lakin te shin, maka jite gite bai. Dal jonga tolon jiya tan ma. Ashan ek bala. Waka yaskiri be yete dok tu yiter jiya. Ek be yete bul je pare. Waka dok kin yaskira. Ciu dabat waka wati war nang noti. War nang de maka si ter nin wiñiti. O si war nikin. Ciu di no waktu ngek de nyin. Waka no mani ciu ngun tiyeki. Ni ma tiyeki maka tiyeki wana bala wakuti ngen si niki ma. Waka no maka inyi juwa nga do wit kin do budan. Beli kini maka si achene. Maka a cullo tolon waka no. A maka yom ngin yeyin, maka nongu waka yeyin. Ni no, i kege ak to ku jan an ka buwa ku chotu kon. Ek mbala leti. Ek mbala go ka kata. Dana ni nda. Waka nang de ni cheya waka ware. Ni no, ok bi yote ki nyom ngin to go ki jik Juwang. Aka Juwang mbala it yum. Ek ngo ka kata. Ani cheya bena podan. Jika guwak beki nena jika ware. Ni no bali nungu kon. Ek ngo ka kata. Jika nang ni no nen guwak nang tana ware. Ek mbala si niri chut. Ek mbala si ume. Ek mbala ci muti. Ek mbala ci deo. Ek mbala ci nungu nang ku wak anda. Nang ki deo dan jek ni ciel ba. Ma nowo. Ma umu jik. Ma nungu nang ki jit ki chungun chungun. Ni juang bala gok no ta. Wari jur ka ta nang ka kon. No ko nang. Ni dang. Mos ya osi kuya. Wi ya osi me ya osi kegin ya. Malekan, ekin wunni juwang kan nga ekin ci jiye juwang budan. Ekin ci muta ekin ti pare budan. Lan ni ti nang keke nang ka budan. Ti nang keke nang ka warten. Ti nang keke nang ka an. Malekan, gin kan nga ekin wunni juwang ni, ekin ci jiye adong juwang. A nang ka poni juwang budan. Ni Lucifer yum tulle, yiny bene gati. Osi ek wet ma ge, a maka yen ik ek. Maka nungu ba jik ek. Maka tingi jik ek. Maka atagan ek. Maka kegen ek. Bala ba igin maka ci, ang ni juwang a ma ban achinen. Adam ti, ni igin ti. Ma gega maka nungu ba jik juwang. Osi ma gega maka nungu ba jik juwang ba. Lakin ung ge ti ek nang ki juwang yuwartan. Lan ne go agati. Aka nang ka nang jege. Aka yuwar duma. Ek ni ik angin ti ek bor di ik angin. Ang ik nung tumba nang kek budan. Ik nek jiyetin. Ik nek mal. Ik jiyetin nek ik waga lon ti gen gaba. Lan ni yita agati. Gin ek wikin. Mi gin oktin. Gokun jege ke. Wore ke kum jitu waka pudan pudan. Balkin gin ya enge ba. Ang ik maka jiyete gati. Lan ik nung tumba bunjawan. Lan nek go agati. Ung ek be ji dok ci ni nguye. Ei, men gel dang ku ung ji nek. Aka maka pot ku pot. Maka yemba. Bana nyal, bana makati ya. Makati maka yemba. Lan bana wana balkin maka ciwti yemba. Bana wana balkin maka jiyek yemba. Bana wana balkin maka umba. Bana wana balkin jokun yemba. Bana wana, a bana puadan. Bar ngi juwang aku tu bana puadan. A ban maka puadan. Bana wana, balkin maka jiyek ni iya ba. Bana wana, balkin maka juwalek ni ciyal. Bana wana, maka tu jin. Mina bakin jin ek katu wena ba. Maka itu jin. Bana wana, maka itu an. Bana wana, maka itu nang ke puadan. Bana wana, maka itu benja ma jit ke juwang tu juwang mukiti. A juwang ekin. Yes kira. Mena a juwang tu wak wak anda. Ni kiti ekin na kiti eke. Akasi juwang tula. Osi ek wana a juwang. Ki bek kasi nyar bana wana. Bana wana maka ten wak lusi ba. Ma yatan wak tera ni wini tu wen. Lan ciwta ma ciwta tera ni wini tu wen ni. Sani kin cini maka yene. Ik wok belti. Wala wok iki tapti ti jik. Jik guwak ta nek. Ung ki maka nukta. Lan maka yum ki yen bala ji. Ma nukta. Ung ki maka tuwat waka yitan ma yin. Waka bajan. Ung ki waka citan ma bacim. Ung ki maka dengtan ma dengti. Ung ki maka wuntan ma maka yen biang. Te nang ke nang ten ekin, a nang ke puadan nang ke juwang. Bana wana makati, Yes kira nyamati, wo be kina bilgi. Lakin ekin kati di jin. Suena Yes kira ekin kati. Yes kira. Boge ek ul de kin dok. Yes kira. Bilgin ong ek wuok ti wiek tek bor. Yes kira. Yenya bala ek wuok ti ul ti bor. Us men gel dang ka kuing nang pon. E gok ta. Kasi ya. Pochin te nang ka nangi. Pochin ti sho ti sho ni terji. Ma banta sila nok. Bala yodo ni tayen. Ji nek mbudan. Ti gen ngel ba. Ti on ni nek mbudan. Ni jika ni cumun bala ba nek. Mur jok maka pok mur jok ni yen. Maka pok nung nang ka tubun. Nang ka yen. Ni yum de kin lek tamba. Pole kin eng ni jika ka tu. Jena bal ji juwang talan buwak wan. O no buwak eke. Si juwang talan no buwak eke. Na juwang talan igin jiya din na igin nungun waka budan ba. Dala juwang talan igin jiya din na igin nungun ba bal eke. Dala maka ci tera na wiyi te igin yuk tunjit. Asa eke na ke igin tera na wiyi. Dala eke dang kin jiya din wiyi eke. Igin jiya tin ma igin. Osi igin jiya tin jong igin. Ni kan igin wo ka bil igin igin ka tin ni. Bana wan ten igin yor tin ni ka ek no wa. Maka banta sila noka. Ta ba kin nyaran ba. Itu nang ke kin nang ka talan. Talan ya jan. Pol go ka gate. Ak ek bal gi coku ti juwang ti. Tu ma banta sila nok. Anka juwang tala ek makda. Anka juwang tala ek keda ji. Anka juwang tala ek weda. Anka juwang tala ek makda. Wosi ek nung di ba bal ji juwang wakta. Ek bal gi coku ti juwang ti anka ek yod ni tayen. Jit ga ek mid. Jit kek ki mit di na ki tieng di ji ki puk chimba. Ki kek ki nyak di ji na ki ati, ati. Yani, ki ang ni di yurdang, osi ki ang ni di yurdang. Ak dal di ji ne ki yo. Ba ino. Ba Ayub. Ba Abraham. Juang nyamati ma ci ti jien budan. An jien ikin a diaran ikin bon ti wak. Lan ternen wiñi ti, wak bal ternen wiñi ti, ek na diak ba. Mut ge osi kuya. Wiya osi meya, osi kegnia. Dokin juang tulen dok ti ni terji. Dokin yaskira dok ti ni terji. Ek be dok ti ni budan ba. Ek be dok ti nungu guden. Ek be dok ti ke poni ba. Dokin ek penki. Osi ek be dok ti ba jiet, ek jiet ki ma ba. Ek be dok ti ba jiel. Min gel gor te nyin ngi ti ba. Min gel gok te ngi ti ba. Wungu wa kanda dundi yaskira nyamut. Lan yoma wante gine ek par budan. Ek amina ya wuti wak wa kanda. Ek amina nungu guden. Ek gok ti budan, jual budan osi kafan. Ek ciu ta duanga. Osi ma wuak nda ting ek ti. Cek jek wiñi yot ba. Ni yuon nda, ni yuon nda, ni yuon nda. Lan gene ek no tuan. Ing bal knuente. Ni gin ting jek nen. Ingok nak jikanen a jika jum gene ba wak no. Ingok a jikanen wak wak nang tambuke. Mani cungun ter wiñi ti gok akti jika bal ji wur kanen ti wen kirma. Osi ba di yoddo. Kani bal ji wen na mena ti yeke ya. Mudi amen ti unga neni tik ti yoddo jit. Kani bal amina nge ma jit kini ya. Mudi amen ti unga neni ngek ti ma jit ki yoddo. Kani bal amina gok akti juanga tul bal be do wala yaskir bal be do dok ti ni. Anka nungu gude ambe ye. Pang wan uci bur. Osi kan pang istimir. Yuara ina ungeti. Yuara ina ungeti. Nyin gi yak. Musi wonga ni ciel ba. Nyin gi yak ek ngorti. Nyin gi yak. Osi gorsa. Tuwa ko wan ti amin ge mudu ba. Osi wa ko wan ti yaskir gok ti jual ge li ba. Bas kaca kaca bas. Kana maci kaca kaca. Osi kan ta nang ki nang ka podin. Mani da ka. Bana podin. Mana min gel bala mina. Gok ti yaskir ti. Wa ko wan ti anka ek maka. Yu mek do di ba. Gel wa kaci ni. Bal yu wan bala ti idongi ti. Bal yu wan bala ti idongi ti. Gin yanka gok ti idongi ti. Ni gok takati ya yai. Yaskir i bar takati ya kasi. Ni gok takati ya nodo. Yaskir gok takati be. Ya wen nen. Ni lir ti poyeke. Ek cual jinti ti. Jika jik. Dok. Si ek ni yaskir ai terje. Ek dok tu pone ba. Lan mina jiel. Be dok tin tu kame. Bis tu wak wan tin. Maka bala si ternen wiñi tin. Ek ndol tin ji malaika non ni ciel. Osi ek ngorte. Wak guwak du juang. Bis men gel dang tin un du juang telan. Ma balja ek cion ter wiñi tin. Tije ko guwak ni ko wak anda. Dari jinek. Asan wak ek beri dokte. Ek jiatan mot wurtenek. Wurtena ek nuklien. Wurtena ek juanga tulun tundum, juanga yaen tundumai. Wurtena maka ci yen ternen wiñi ti. Id kuwapte ke galngit. Bei malek. Mai nang juanga tulun tu malek. Wala tu juanga yaen. Osi maka jiti ekte. Osi waka ba edu kata share. Waka wana ti gin waka. Dan yum gi gin, yum gi gin yeti jie. Yum gi gin, yum gi gin yeti jie. Akti jie. Osi gin jiti. Osi gin nang. Angke gin akti jie. Juang tulun gor ma wuak mba. Ek gor ma yom gum budan. Ngi jen pot ko pot. Kana sa ba cio digin ci nen. Non gel wor bak di ji ti wen na sa. Wor bak di ji ti wen ba yod di yod gini. Wor bak di ji mani cung lut ji ko nje sa. Ma gini cung yum di ji ti wen. Wala ba cung di ji na ci ni. Wala kuni wen wi yat ni ya ya na si ma yum di kuni wen. Dala yom gi ikin tiye kun na ikin ci. Betu no ron juang, na ikin tiye ngi jege. Gena duwat ni ki yom gi ti. Dala ikin jit na ti. Tap di ikin ci tabun ron juang. Metun tu wa wutun ti. Yeni ikin ya. Akan ong ge ti juang dan ti wun tun gen ge. Te tun ma wun di juang, ma cir gi ma ba. Ba wa ka am tun di kin teran en win di ba. Te tun ma wun di juang, ma wun di juang. Ti duang e pare. Nang ka min wun di juang, anang ko ne ka wun di juang, min cier budan. Mani ye ba kan sir ni ye. Ini cier budan gini gini. Gena ba ini tuan na gini gini. Yom gi kin yom ga tiye ki. Yom gi kin yom ga lek. Pangta ni kin pangta na ma. Utu ni kin ban. Dala ikin jit na ka ti. Ci ya gini gi yaskiro. Bala ci yong wore. Yiñe bala ta ter wiñi ti yuwar ne. Lakin ngi ju ye kin juang talan ni tuwanga ek be ya. Dok ti terji wen anka nungu goden. Wa ka nene, bala we kin biyeng ti. Nungu wana bebe, wa wa kanda yo da lid. Da ki yitti yum gi. Ak yaskira bala be dok ti terji anka nungu goden. Dala ki yitti na ka ti, eka ajuang te ti. Dala ki yitti yum gi ta ka ti, gin eka mina ma nungu goden. Dala ki yitti yum gi ta ka ti, ungu wa kanda dundi eki nyamut. Unge. Dala ki yitti yum gi ta ka ti, eki un ti te ti. Tekin ba din ba. Ni jit tekin. Ci. Ni ci nungo. Nungo ma jige ke. Ma waka yembe di ni jit jit. Nungo wan tu ka ci de. Bana wan tu wana. Maka yembe bana. Bana wan tu wana. Maka puk tenge bala ba. Bana wan tu wana balkan kera para ba. Balkan ama yakin puk budan. Maka tidan bala jiji. Maka bawan bala jiji. Maka ulam bala jiji. Ama yakin puk. Maka puk tenge bala ba. Bana wan wena ban kin tol mei ba. Maka puk kun jika kuat tumi teru ini ba. Kun tu ya ci para budan. Kun tu ya ci para budan. Iya nya bala. Ternen wini ti ek wor lakti. Sanga ma ci ti pon. Ma ci ti yum nyom. Ma ci ti on. Ma ci ti nang ka puk. Nang ka gaya ka bala. Nang ka yeng yang ba. Siyo pon bulan. Ngok ki yeng ni ciongon. Yeng yot tuwen. Yong to lig mak. Yom gi yom gali yeng gi. Ning betin or or yuang. Dalek dal. Gulu buak tama. Dalek dal. Yeng tinggal aja kepala ji wor gi yuang gi. Sanek na ji yuang. Sanek na ji ka. Ingke tinggi. Sanek na ji ka ing mak. Usi un ti show pon. Ing wa kan da jol tanya, us mur tin duang ko. Tere na pe sama. Nuba, men nuba. ربنا ديرنا في السماء. أرض وسماء، البنانا بيصلي، الله ديرنا في السماء. أرض وسماء، البنانا بيصلي، ربنا ديرنا في السماء. أرض وسماء، البنانا بيصلي، الله ديرنا في السماء. I'm a soldier. In the army of the Lord, I am soldier in the army. I am soldier in the army. I am soldier in the army. In the army, Lord, I am soldier. Army, I am soldier. I am soldier in the army of the Lord. Te ya tagaskan juang te ya. Ya tagaskan juang te ya. Juang te ya. Te tagaskan juang ñami te, ya tagaskan juang, ya taga, ya tagaskan juang te, ya. Ya tagaskan juang te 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 ya. Te ya tagaskan juang te ya. I am soldier in the army, I am soldier. I am soldier in the army. Ana ikin anin juang ye, juang yoma. Pong ni ikin te, kena ikin ken juang ye, juang yoma. Ken juang o, juang yoma. Kena ikin ken juang o, juang yoma. Ni juang o, juang yoma. Musa ngai ni juang, juang yoma. Pong ni ikin te, Abraham ngai ni juang, juang yoma. Pong ni ikin te, Juda ikin si Padan, juang yoma. Ana ikin anin juang, juang yoma. Pong ni ikin te, ana ikin anin juang, juang yoma. Pwec ñam juang, ñam ikin woo kanda. Maka duangan, osi ke ikin dieren. Mën ko si uoi, ma dier ko tol tolga, osi kal tolga, osi maka wei, ma wit. Pwecin tebal je juang telan ik mangan. Ba pen, ba nin, angka ik dal nen ben na ciel aca. Mët gitu ko wuti, wei iti mei iti osi ke get. Ik jine ke tenang kene. Ik mal wor ko tola. Jik ma Juda, jik akin yeo, wala jik ma Israel, jik akin yeo. Jiña 29, aya 18, lagadan 36. Ek paktan ma, osi ngok tun jik gene diakan, osi wen ikin katunur. Ikin ñoñ jik nangka nang ek. Amen. Pen kanen woo kanda. Ikin kanen tepona ba ikin woo pengin. Lakin na ngoyo anggen kodan. Pwecin tenang ke, nangka telan. Iyan te jiatan ma, sa ne ko pwec. Amen. Ikin katunur. Tiep je nang ni ikin, ikin motin ek. Nong nun woo ikin, lakin ek bala ji yom gi ikin ti. Lan ek at ni ikin siar, ek at parba, ikin ji nek ti bal jene. Wor ko pakda, bad dan ngo yang ikin cok tun juang ti, osi ikin gorotun. Ji ko buak tun dia kan tolga. Ikin siar, jek tun ikin ti, jek na Israel. Hak ti yao 29, ko 18 luar 36. Inyir sa hiti. Un juang pogma maki. Ekken ati Ezekiel ti, osi eke no ti agi. Osi un siagon yong dingin waret. Nona erkima wak iki waka eke wakanda. Osi tarbejan doskima bin ga podin. Iki wak eke wakanda. Osi dui one bra Ahas, mena a melek neni, ti jene eke jenna bao juang tini eke bali agi melek neni ya, yong dingin. Osi aca ekken bala nona turkima wak siagon nyomiti. Osi ti tinu pare ti tinu diarnia. Ezekiel mena a melek neni ya duangan ban dol nyin wakanda. Osi ekken ati wonyi wakanda un juang. Osi ekken icin yitni doi yitkini ya. Osi aran ni doi yitkini ya. Osi mo kutin, mo kulun ni doi yitkini ya. Osi nyik Osi ñongki ni doy yutkin ya. Anka yartan mati naja bala ban koniti. Osi ti ung juang osi mokiti ban Yahudia. Osi melik goksin gasisti kena Harun nini anka bea waka nini otan ti nana siaginti, nana erki ma wak. Osi untan siagon biengti. Osi eken yit ngari ñomo. Osi gasi yim yit enye. Osi gachi gena erki ma wak wakiti. Osi aran ngari bochi yit ngotkinti. Osi yim eken i gachi gena erki ma wak wakiti. Osi eken kulun poken ngari ni ngui. Osi yim eken i gachi, osi yim enyi gasi osi gachi gena erki ma wak wakiti. Osi ñongki uwi mati nojiya uwi ma melik ñomoti. Osi maka chungin ñomginti. Osi eken binken tanji ekinti. Haya ung gasi ñinge ñongki ngarnge iño. Ung osi yim eken enye nana erki ma wak nene te naj ma Israel. Gena melik anka goksin agi ma eto gena tuldu mach, gena tul mach te naj ma Israel wakan. Osi Hezekia mena melik nene malaw yon tang un juang tuguti osi eken menda bala ti si chongkon ek biengeti ba jeka eken mien non Daud osi Gad mena a bo osi Netan mena a bo muki nen. Gena jeka guang chagon ba eketi. Osi mala waken yuange osi waka chipi Daud lule biengkenti osi gasin dangkun tungka kutki ma lule biengkenti. Osi Hezekia goksin mati anka tula mañ yartan ma nana erki ma wak. Osi ni ma joski ti ereng wak ya ma dangkun chongkon ulji osi bala wali ji chagon dangkun osi maka kut maka matung ti dangkun jochin bala kuti waka nin wakanda ye nang mati waka chipi Daud mena a melik ma Israel nen wakanda. Osi ma Israel, osi ma wakanda bala dundi iño ni maka wali nen walki osi maka kuti tungki nen balki kutki tungki. Nangka nene wakanda bala a on ni waka erki ma wak bana on. Osi ni ereng wak bati ya melik osi maka bala ike eke wakanda dundi iño osi murti chagonti. Osi Hezekia mena a melik nene i duangan tolgen eke gokchin malawiti anka eken murti chagonti ti ol Daud osi Asap mena a bawa nen. Osi eken bala wali ti yom nyon osi dun gin inyo osi murchin chiagonti. Osi Hezekia gokchin maka ben nene ti wakanda gi asa eke waka unne chiagon dala eke wak uda un duang nene osi gokta apochin osi unda chiagon osi ma wak uwe ti yom fodon osi unge chiagon osi mada magadati yom nyon eken ye isin tulan meik waka uwe maka si nana durki ma yutken tulje machu nene ye yutka ma ban ne doi osi men binke kulun a 100 osi aran a 200 osi wakanda wak tulje, eken wakanda wak tulje machu chiagante. Eken echin yut 600 osi 500 kulun yartan ma anka amtan mako. Maka gasin bala chungo be anka eken kananga nene daktanti ngarti be. Jiti malau eken mage ni kananga bane on osi gasin chungo nene potgin jiti malau bala ti si kananga nene ni podan. Osi waka utan ma bala. Osi waka utan ma ba tulan ma nene ye. Ma bala iti wak ni chungon. It ek ni chungon. I nyot ga akwal gen utan tultan ma machu a wak nge. Osi un duang ona talan nene ye. Doksin doki ba mala murki ma ti bati. Osi Hezekia yom nyon ni tolon i ma eke ti nangka nang chiagon eken ti nen. Asan nangka nen ben motin a motin ti poya kuan yen eken. A in chok tin juang ti. On gok na poch ni se, men a chok pole, osi ter, osi waka wakanda. Ani an na talan, yom poni, yom pon na talan. Tuwar teni. On jin dongi, on jin ani. Juang talan, i pot, i pot, i pot. Na on gok na i pot. Men a ba i ba. Kan ti nyal polo ji, wala i ter ji. Waka wakanda ek mbuoni asana wi, iyak wi ek. Tu waka nene on ji nangki nangka wakanda nin tele tele. Be woni tu gok tu jual gel ba juang telan. Dali anka jo chinyam. Osi aboch aboch. Mudgi ya osi ko ya, wi ya osi meya, osi kegen. Wi on dali on magdun wakanda. Yum nyon, kum ga on, yum ga tu wua ga on, tu ni nyin ga on, tu tu ga on, tu kiye ga on, tu u on. Kan u kan ngam ba yum ga lek tin dal aga jit. Amen, amen. Waka nen on dal tin iji etma. Ba tieng ni non ji wur ga jit. Jo chenya ma on bo tin ngoi, tieng ti ya chi juang on. Amen. Iji tia, eka a melik, tu wua ka wan na te. Wiyekin mena barta mag Ahaz. Aduanga na Ahaz bawe. Tune mana izike nonan munge. Wa wiyekin amena yum ya en juang tu. Yum ya juang tu wua keke. Melu wana waka wua kanda. Bala jiji ura un juang. Ono nang chelman. Chon ni chelman. Baguang juang. Tu was tu wegen. O si chon neke. Ahaz, ti yuon ga wan na te wakan wua kan wak un bur. Waka yuon ga jit ma anka ni na ur un juang. Na Ahaz yum ba juang te ek wakan un bur. O si inye no na bala doj kuma. Dala ni na ni na ur un juang ba. Anka na kashe ga be ni chon na ka kiti. Ek na pong na gok sina ga te. Te gene yiti bal jenen bala ong. Igin ma Israel. Igin lonin. Asan te nangka nang, mena yum ba juang te. Ya bu waka wakan wua kan dotun ni ura. Anka igin ye nek. E gok sin mate maka ye juang ba igin maka yodo nen. Anka wen ne igin dotun. Ona chon ne igin nene. Waka igin jonun te tap. Igin jonun te tap. Ti wa gek bala waka igin. Buon kin jiti anka kana igin nung tuma. Yiti tu worten juang. Yiti tu ani juang. Jika ul dek ma gek yum ginte. Nangka un tinek igin. Igin nung. Igin nung nung yu anka gena podan. Anka Ahaz. Mena yum bala juang tu nene ya. Na ek mbe tu dok anka katin un juang ya. Ahaz yum ek ji juang. O se gok sin matu wak andak itu wak anka ngartin. Tu no je bala nangin igin ma Israel juang nyamit. Anka ta juang tulun igin bok. A gin waka wate. Waka chinente. Juang tulun boshi ma tu waka ngartin ma ba. Juang tulun boshi ma ni yum gin bok tin egiti. Ni nung tun ba jiga eg buakon. Anka bul jigin benen achi wenne. Igin ek eng ngen gel ba. Igin ek eng nen wua gikin, yum gikin. Ba bulja igin ak itin ka tunuro. Dala igin yum gi pok. Oji dala igin yit na ka tuno ne ne nang igin na tiyib ji. Igin chi ji ne. Lan ek bala igin yit ki jit. Ek bala igin yit ki jit. Anka jiyat waranda untun igin juang. Na at maka wua handa barne. Manung jin ba jika wuong ek. Oji kan nang ek wua handa ati yum jin a yum jin. Ikin pone juang talent. Ikin jiet juang talent. Lan wena ikin miet dong juang talent ek tol. Igin gel gena ma buak nonge. Waka yen dugo ta kachin jiji ba. Igin gel gena ma buak nonge. Waka yen dugo ta kachin jiji ba. Kani chota uni. Ungkili sumini jiek beya. Gena tulun ni yayan un juang. Ni mauk tu chot ke. Pi magek makas aks adi ya kamba. Kanti igin jit ki jiti wala maka pöknti bala. Lakin ding juang dang bala ji. Lan ne kan igin dotun igin pöngtun tu wua ka Nemaya. Nek dok ak ti ban Urshalim nek tieng ne ti lek ti kany. Nemaya ne ong buak jote. Maka yen bor bala ji. Nemaya gok tina ka yin tu juang mal du nona juang ma Israel. Ak on kan nana nang. Ang igin dang kin maka yot kenen. Tu juang mungun igin yom giti. Ek nok tu ni. Luku beda. Beda. Gina bida, hai, gina bida. Gina bida. Eh, on udu. Mesin mendo kita. Eh.